Shvngbe kaq svng pà mvrà, deni tá lúnshì lv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Cyril of Jerusalem ò lvpat mvshvr svng tá lúnshì lv́m í we. Jerusalem wamà ò Saint Cyril, Jerusalem wamà ò svra do tiq gǿ í yà ngì we. Shànshér pè Saint Cyril nø AD 315 nøng Jerusalem wamà taq ni gvl yà ngà. Àng nø mòngkàn paqzí nvng jøm paqzí rì svng cv̄nshì bǿì mèpvng svra do Maximus wur taq dvciq lvpat shvrúngshú vyā svng kv́mshì yà ngì. AD 350 nøng tuq ráì kvt we svra do vyā rúngtv̀ng svng vrá kv́mshì lún bǿà. We dvgvp gvzà màlé we rvtø̀ taq Arian vsvng rì nvng Gvray tvrà taq vzi vrùng wàlv́m bung ráì. Arian vsvng rì í àng svng dvshá mvhoq vsvng rì kaq dvbvng alv́m dvpvt shvngø̀mré ò shvrúngshú góng gwá dvrèrì nvmá mòe wa nø vzershì ráì. Wedø dvrèrì svng Saint Cyril àngí nvm bǿà we nø Gvray àngò shóng wv́mshì we tvrà vdòng taq wáshì we íe wae. AD 380 nøng taq wáshì yà ngì we Constantinople lipùng gvbà taq nø àng svng kv́mnøt shvrē tiq gǿ ku shvgùn shvring yà ngà. Saint Cyril àngò caqshøp ku gvzà vpǿ ring we The Catechist wa we kàru buk íe. Welòng nø tìløp shini mvkv́mshì we rvtø̀ shvngøt dvtú we cv̀n døng dvrá rì í nø gvzà vpǿ ring we í we mvtaq Gvray shànshér kàru svng dvtøp we kàru buk gø íe. Vsvng shvngbe nø zvmì shvzøngkùng svng ègòìe. Pàwalv́m wani kangbe Yesu nø vsvng rì kaq shóngshì pè íe. Vsvng luksukrì kø̀m ráì kvt kagǿ nø we shvzøngkùng svng góng vdùe wa lòng svng nvngà shv́r pèí rvsvng lú ngòe. Yalòng nø tìløp kv́mshì we dang kà shvbóng svng vrū yà ngà we íe. Saint Cyril nø AD 386 nøng taq lvpat pé yà ngì nø Katolik shvngø̀mré svng roqgar we kv́mnøt shvrē tiq gǿ wa nø mvcvtshì ráì we íe. Mòngkà tashì nøng we shvngbe kaq svng oqà.